Alele, alele. Alele, alele. Jikin bōk kapeel im meḷeḷe. Jikin bōk kapeel im meḷeḷe. Jān Irooj im Lerooj ro ad. Jān Irooj im Lerooj ro ad. Ñan ad kūbwiji. Im ekkatak kake. Ekwe aolepen bwebwenato. Juon raan. Awa eo ej jiljino awa jibboñ iuṃwin mā eo ijitto in Kuwajleen eo nene. Ekwe, oran aō iiō kiiō 75 rainin. Innām meñe dettari ak elōñ jet men ko imaroñ in kōmeḷeḷeiki, ak elōñ jet men ko iban kōmeḷeḷeiki kōn ke iar jab katak. Ak ña iar make bwebwenato im bōki. Inaaj etal wōt kiiō im jino aō kōnnaan kaki ta ko itōn kōnnaan kaki. Ña inaaj kōnnaan kake ikijjien bwebwenato kōn men in wa. Im kalikkar ñan koṃ wōj ilo aelōñ in Ṃajeḷ ke jemān eo an aelōñ in Ṃajeḷ ej wa. Ijo ṃanit ko rej pād ie, rej pād ioon wa. Innām inaaj jino kōpeḷḷọk kiiō ñan koṃ jino in bwe koṃwin roñjake. Jera pād eo jilkinni iṃaan kōḷḷāār. Eḷaer tūriien nejin kaḷo am kōṃṃanḷọk uraḷ im uraat im uraajebjeb in ke e. Eṃōj nōri ḷōb ko im tiltak ḷōṃa. Murjel im ketak. Murjel juon, ak ketak juon. Ri-kōtbuuji wa ḷapḷap eo. Joe, joe, ijāmin bar waki ko joṃur. Kakōtkōt wa jabdik. Eṃṃaan in jabdik ko jabdik. Eṃṃaan in jepḷap eo jepḷap. Meḷeḷein Irooj kab Kajoor. Irooj im Kajoor ro rej kōtkat ioon bwidej. Aelōñ ko im kōtkat in bwij ko aer ioon bwidej. Ewōr Irooj nejin kōrā. Im ewōr Irooj bwidak nejin eṃṃaan. Ejja āinwōt Kajoor. Elōñ aḷap kōn ke nejin kōrā. Elōñ rijerbal kōn ke nejin eṃṃaan. Im wāween dein ad wōj jukjuk im pād ioon bwidej ko ilo aelōñ ko ad. Ijo jej bōk meḷeḷe jān in, jān ioon bwidej ko ikijjien bōkā kein. Ekwe, er kein, ña iar kwaḷọke ikijjien men in ak wa kiiō, eṃṃaan wōt jilu eo ibwin iep. Ṃaan pālle wōt. Ḷōṃaro ioon wa. Ej jilu wōt eṃṃaan ro rej meram in ioon wa. Ikijjien bōk eddoin wa in ñan kōjparok aolepen men otemjej ioon wa in. Ḷeeṇ ilo jebween, ḷeeṇ ioon okmeeṇ, kab ḷeeṇ ilo lemmeeṇ. Ḷeeṇ ilo lemmeeṇ ej ānen, a ej ṇaton. Rupe eo, rupe ta eo, rup, rup kab bōl in. Ḷeeṇ ilo okmeeṇ ej ba ejāmin ketak kijen. Aj ri ni bwilili. Meḷeḷein eban okjak wa in. Bwe ej kōjparoke āinwōt niñniñ. Im eban okjak wa in ikijjien jabdewōt. Ak jilu wōt eṃṃaan ej meram in ioon wa in. Im rej ruwōj wa in. Eḷak ṇoṇo tok. Eba, ellor wōj. Ḷeeṇ ilo jebween ba ellor wōj jede. Eba, eiebweb. Bōk bwijin im ruje. Im ḷeeṇ ilo okmeeṇ eba joe, iban in bar waki ko joṃur. Kakōtkōt wa jabdik. Kakkokkooti ḷọk in. Innām ilo ke ej tōprak aelōñ kein ad. Jilu wōt eṃṃaan. Ro raar jerbal ioon wa in. Juon, bar juon eṃṃaan ej pād iuṃwin ubōn kōñōteen. Ḷeeṇ ej bubu. Bwe ḷeeṇ ej ālim wa in. Im ḷeeṇ ej dāpij jebween, kab ḷeeṇ ilo iep eṇ, im ḷeeṇ ej bubu, kōn aer lan tariṇaek juon āne. Eñin kadkad ko rej waḷọk ikijjien aelōñ kein ad. Etke, kwe kwōj bar ri-Epoon kwe, ak ri-Aelōñḷapḷap, ak ri-aelōñ keke, elōñ tọọr in bōtōktōk, elōñ wāween ad wōj kar bōki bwidej kein ad, ikijjien aolepen men, innām aḷap, ej juren kōjparok eo ioon bwidej ñan Irooj im ñan bwij eo an. Aolepen men kein otemjej rej jerbal ekkar ñan ṃanit. Ewōr jutak toto ioon juon aelōñ, ewōr ruje dunen meḷaaj, ewōr kūrmwōj wa. Kūrmwōj wa ej ba, kiiō ke ewaḷọktok wa, ej eḷotok, eba kōppojak, bwe elōñtok wa, jenaaj nipadpad. Im ñe eṃōj ad nipadpad, jenaaj ekkan. Im ñe eṃōj ad ekkan, enaaj waḷọk meḷeḷe in jabdewōt men. Ko armej rein raar itok kake, irooj rein raar itok, ilo bwebwenato, ajej ko ioon aelōñ ko, jān aelōñ in Naṃo ñe baj Naṃo eo rej kab tartok jāne ñan Kuwajleen, ejjeḷọk juon ej ba jen etal ñan Kuwajleen, eḷaññe ejjab irooj. Bwe irooj, jej kōnnaan kake je ba irooj. Al ukukun kar ṃool eo, er wōj, ri-Naṃo, ri-Aelōñḷapḷap, ri-Kuwajleen, ri-Jālwōj, ri-Jebat, ri-Mājej im ri-aelōñ kaṇe koba, er wōj ippān doon āinwōt chairman eo aer. Im armej eo ej ba jen lan kweilọk ijjuku eo, ejjeḷọk juon aḷap enaaj ba jen lan kweilọk, bwe aḷap ej aḷap wōt ioon bwidej ko ej lali ñan aelōñ eo im ñan tartok in pepe ko ilo aelōñ eo. Ke ij ba ṃanit ko an ri-Ṃajeḷ rej wawa ioon bwidej ko ioon aelōñ kein ad ikijjien mour. Kwōn ekkā in iwaap, kwōn e mour. Kwōjab ino jeikḷọk jān iwa kein bwe ieḷan mour ko kein. Meḷeḷein men in, kwōn ekkā in ilọk irooj raṇ im lem uññar ippāer. Kwōn jab ino jeikḷọk bwe renaaj jaje kajjien. Innām kwōn etal in uññar. Rainin ijaje elōñ ke eṇ ej ekkan. Ijañin loe an armej ekkan, armej ekkan. Ikijjien jabdewōt men, juon wōt armej bōlen ej maroñ in ekkan. Ak kōn ṃokta, eḷaññe ej eṃṃakūt eoon Mājro in, eoon Mājro jān ro in i pep jọwe. Juon eṃṃaan ej kūr im bōktok aolepen aelōñ in Mājro ñan aer bōktok ñan irooj ro. Irooj ro ke raraje jikin kein kaibōke kab ḷōṃaro jet raraje im jej bōk etal ñan ijo, rebōk etal ñan ijo, jet wōt eṃṃaan in kūr ñan er bwe ren ekkan bwe en alikkar ke aelōñ in ear itok. Im men ko jej kōjparoki kein, ṃanit ko ad kein ioon bwidej. Innām ke ej ba kwōn ekkā in iwaap, kwōn e mour. Ekwe kiiō kōjwōj ej kūtlikḷọk ilikḷọk in lale ḷōt eo eoon ṃaanḷọk ippān irooj raṇ, raṇe bar illeḷọk an bwidej. Kiiō bwidej kein, bwidej kein, etan bwidej kein Ninnin. Bwidej kein bwe ruo wōt bwidej ej waḷọk ilo aelōñ in Ṃajeḷ, Kapijukunen kab Ḷāṃoran. Ḷāṃoran ej waḷọk jān Ninnin ko ikijjien tariṇae, ṃōrōjinkwōt bwe etan bwidej ko jej bōki ikijjien ta ko jaar tōpari kwōdaelem, ṃōrōjinkwōt, waienbwe, ṃool in tak, men nuwada, kab men ṇe rej ba iṃōn aje. Iṃōn aje ej waḷọk ikijjien tutu im ikijjien aolepen kain ṇe kōkaajiriri. Innām kōjparok bwe ajri ro jaar bōktok er im nejid rej aikuj jejjet ekkar ñan jejjet ṇe ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Ajri ro bōtōktōk, eñṇe jej ba bwidak. Elōñ bwidak in irooj, elōñ bwidak in kajoor. Ejjeḷọk aer pepe ioon bwidej ñan jidik. Rej lale wōt ta order eo ej itok jān ro nejin kōrā. Innām unin an pok aelōñ kein, etōr ṃaantak kumi ṇe nejin eṃṃaan in itōn peiki bwidej kaṇ. Ak inaaj kanooj in kwaḷọk wōj ñan koṃ ke bwidej ko aṃro jinō, ḷadik in nejū eban itōn peeke. Ak ej kōttar ta eo ña inaaj naajdiki kake. Jabdewōt eo ej ḷōmṇak bwe jej joḷọk naan in rej ba rijerbal, ekwe en jab bōd aer ḷōmṇak. Bwe jān ke ad dik ñan ke rūtto im ej itoitak im rej ba ḷōmṇak im ḷōmṇak, ekwe kōn ke jemān ear naajdiki. Ekwe innām, a jinen ta eo kadkadin ñan ḷeo nejin ej katakini kōn aolepen men otemjej. A jemān juren mālōtlōt ke jinen ear jab katakini a enana ekadek im nana im aolepen men otemjej. Rūtto ro rein ba, ḷe jab utlu eḷan iien jinen ear jab ko im lu im ikipelu. Etke enana utlu eḷan? Ak etke enana ḷōttok kaboñ? Kōn ke ear jab bōk kipelpel ko jān jinen. Ak ikijjien jemān ta, ear kotu kotak, kotu kotak kōn ke juon eṃṃaan ej leen ṃane. Roḷọk kōptata ṇa ilik, emān ruo wōt, ekwe ewaḷọk naan eo ba, kaṃakūtkūt nejin jinen ke ekar to miñir kake enaaj koñan e. Ke epeto, epeto, epeto kur. Jekjek ko kein jej wōj jej jutak ioon bwidej kake. Innām kajiṃwe bwe en ejjeḷọk bōd. Jekdọọn ñe ña ej bwijō erūtto, ak ñe iar pād iaur im jān ri-Japan ro ñan rainin, ak eṃṃaan in Mājro ña, in jab itōn ḷooj ro ioon Mājro, jekdọọn ñe bwijō ej pād imej ro edik, ak inaaj lale an pepe. Ekwe meḷeḷe ko kein. Ak kiiō inaaj itok bwe in kōmeḷeḷe kiiō bōka in jej wōj jej iioone, eñṇe ej waḷọk ilo awa ba, kwō jab ebbā ñan lọjet, buñtok bun ḷoor ibōb, āinwōt ta? Kwōn lale wōt bōka eo kwaar jijet kake nejin eṃṃaan im nejin kōrā im karōke bwe en jiṃwe, āinwōt ñe kwōj jerakrōk ilo meto im kwōn jab aikuji ṇo eṇ, ak kwōn jebwe āinwōt ṇo eṇ. Eñṇe āinwōt loon kaṇe kwōj lo ie, jekdọọn ñe eḷap ṇo iṃaan ak kobuul im ettōr, elōñ wa jorrāān. Kōnke jej aikuj ke kwōj bwebwe ñan lọjik, buñtok buñlọri bwe āinwōt ro rej juṃae ḷōṃaro nejin kōrā. Juon in men jej aikuj in meḷeḷe kake. Innām irooj raṇe ad, ej armej ro jej wōj jej pukpuk wōt kilen bwe jen wōj jen win ikijjien jabdewōt. Jen rarō, jen kallib, jen aolepen men otemjej ioon bwidej bwe jen tōpḷaḷe bwidej. Ekkar ñan ad pād im lale aolep men otemjej ioon ṃōk āinwōt jej jab entak, jej jab kōmkōm, jej jab okok. Bwe ilo iien ṇe ej likḷọk mā, mā eṇ ear ejjeḷeḷe ioon ṃweo, eḷaññe ejako irooj eṇ. Eñṇe ej ba, meini ka jeḷā jeḷā in a, ejeḷā jeḷā in ṇe me juon renaaj ṃane, kōnke karetto in ña ij kōnnaan kake, im ṃanit ko kein jej kōjparok itok bōtaab eoktak kiiō raan kein. Aolepen men kein otemjej jej wōj jej kariki. Irooj ejjeḷọk an pepe. Meḷeḷein irooj eban entak. Kajoor men eo ej entak. Innām ilo pepe, kajoor ej pepe. Men eo epen ippān kajoor enaaj jaini, im irooj enaaj kapene. Bwe jekdọọn ñe edik men eṇ enaaj bōk im in im ṃōṇōṇō ṃōweo ṃōweo, eḷap ijo irooj eṇ ej bōke. Innām eḷaññe enaaj bōki men kein im karōke ilo pepe eṇ an im kōṇaan eo an, enaaj jorrāān kajoor ro doon. Kōn men in, bar lewōj jāne bwe irooj raṇe ren bar roñjake. Ilo ad kōnnaan ke irooj ejjab itok in pepe ikijjien aolep men otemjej ko. Ekkar ñan liji bwidej, ekkar ñan aolepen men otemjej ikijjien wiakake juon wa, ikijjien aolepen men otemjej bōtaab aolepen men otemjej ewōr kōmaat ad. Eḷaññe ej keemem juon nejiṃ ajri, kwōn keemem innām bōkḷọk jidik juon aṃ ekkan ñan irooj eṇ. Meḷeḷein naan in ekkan kwōn bōkḷọk, eojek bōkḷọk ñan irooj eṇ, kwōn jab ba en itok. Ilo mej, ilo aolepen men otemjej bwe irooj raṇe rekadik utiej jān kwōjkwōj kein adwōj ri-Ṃajeḷ. Kajoor. Innām erkaṇe aolepen men ko ikijjien men in ṃanit ej waḷọk ikijjien wa, ak inaaj kwaḷọk wa kaṇe, jete eṇ wa. Wa aṃ jokiek, wa jiṃor, wa kuk, wa aṃ tōḷod, wa aṃ lio ḷeo. Erkein wa ko, innām ewa wa, ewa jān me. Ettōr ñan Arṇo im ḷak tartok, ebooḷ kōn eō. Ettōr ñan Mile im ḷak tartok, elōñ bwiro. Kōnke iuwaan wa eoktak jān iuwaan me, bwe me enaaj waḷọk wōt me. Kōn men in, wa eḷap ad kōjparoke bwe iaḷ ko ad kein ioon lọjet. Ak kiiō jej eñod kake. Ekwe, inaaj rooje ilo eñod. Eto pukdik, eto rin wōt im pukon. Peran wōt ri-inaaj jiban. Wōr to wōrtak, wōr to ṃwijṃwij. Ṃwijṃwij im peo eo. Edik, eḷap, epen, jutak aṃ it, katok aṃ it, ettok bōjpḷaḷ, eab tokḷọk wōt ilo peden peiū. Iar jab ba to wōt ippān, lerooj im jeḷā ro i aelōñ in Rālik, inaaj ten to ippān, lain in im bōḷaḷḷoḷḷọk ñan juon. Kōn men in, enaaj illu ekōṇ im tartōm ṃōñā. Barāinwōt, an āinwōt kwaar ba kōttartok in. Ilo rejek. Katutu ḷak jiṃwe eo eḷak kōkkōkḷọk wōt ñe kwōj rejek. Ḷauj eo koṃ jān kijdik kopewaḷ. Ḷauj im ear ḷōñ eo pejawōt im ḷōñ kaḷōñḷōñ eok. Aolepen men ko kein, ikijjeen rejek, ikijjeen ilarak, ikijjeen aolepen men. Ekwe, ekwe, ej juon eō kiiō ṇe iar ṇo, ekabbuñu, ṇo ṇa, edāl, toke, tabṇōk, kōdor, tūli, ej ṇe iton kōruji ilōñ eo. Kōjoor ilo wāpet, enaaj kōnkan eo e. Ekwe, iien en jilañ, ilo to eṇ iturūn jilañ, ear kọjek juon jilo ie. Im wōn ij ba ejjab ijo raar bōk etan ḷak jilo jān eo? Ijaje. Ak elōñ roro in men in eñod. Eḷaññe ilo men ṇe urōk. Ekwe, kōmme, kōmme elōñ in jawōj, kōnne, kōnne elōñ in ippān an koṃ jitio, e, kokkōj, e, kaje, e, kūr, kūr, jai, eo, kōr, kōr, jai, eo, jotara, joñake, jo, kōṃakūt tōl laḷ, kōṃakūt tōl laḷ, kōṃakūt ioon wa. Ippaad wōt ioon wa im roñjake ebbōḷọk in jọọj ṃōjṇọ ṇe juon ḷọk ilo laḷ. Erkein roro ko ikijjien mejān urōk. Ikijjien eñod, kokkojek ej eñin edik. Ej kwaḷọk, ej ba, lije ṃōrṃōr itōn bōk kijeṃ. Kain ḷōjabwil rot ṇe edikaak, ḷooj rot ṇe edikaak. An nene ko ear ba kwōnaaj tartok im ikijjien, jikin ikijjien ilo aṃ ṇe, edikaak eappān. Aolepen men ko kein ilo raan in ear kōpooj im bōktok ia, ak iar bwe ṃōk jān āne in wōt bōlen ilo raan in Bōḷaide. Innām eḷaññe ebar lōñ men ko, ekwe inaaj bar itok. Eḷaññe āindein aō liwaj ije kaṇe, ebwe, koṃ kanooj in eṃṃool, kab eḷaññe koṃ kōṇaan ikid, ekwe, inaaj ikid. Eḷaññe koṃ kōṇaan ikijjien Jebrọ im ḷōṃaro jein, inaaj bar kōnnaan kake. Ak ñe koṃ kōṇaan aolepen men otemjej ko ikijjien Irooj Rilik, ke ear pād iien eo i Arṇo kab ḷeo Mañōden, ḷōbar raan itutu, bwe ear jab ānen tutu, ṃokta ear jab etan in. Im ḷoḷọk āne eto etan kar tutu. Bar raan ear pād iien eo rilikin ine, etan āne Lukōjke. Im ḷōṃaro raar āinwōt kōṃṃan trouble ilo aelōñ in kein. Ke Ḷowa ear ba, Ḷowa im āne, eḷak ejjek āne, ewaḷọk Arṇo, ewaḷọk Aelōñḷapḷap. Ruo wōt aelōñ ear waḷọk ilo aelōñ in Ṃajeḷ, Arṇo, Aelōñḷapḷap. Ear ba mejān eō. Kein kaalikkar ej ba mejān eō buñ ḷapḷap. Aelōñḷapḷap bwe kwōn ḷapḷap. Ijo, JRL ko an irooj ro repād ie, er kaṇe, aelōñ ko kaṇe. Ro elōñ aer aelōñ kaṇe, rej raṃṃan. Ekwe men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool kab iọkwe koṃeañ. Koṃṃool Natidik, kwōn eṃṃool kōn aṃ letok meḷeḷe kein reḷḷap im kōm ar ban tōpari eḷaññe kwaar jab letok. Jenaaj bar iioon eok juon iien ñe eṃṃan jabdewōt im bar kōmmaoñ eok kajjitōk kōn wāween ko jet ro im reḷḷap. Koṃṃool Natidik. Okay, thank you. Kōpwe kain ad, kōpwe bar ṃool. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Ewi, ewi, ewi.